Esie shingana chairman wokhulia Mukakamega mwosi, Mumias yosi, Emakunga, Isongo, Wanga bosi. Ewulile mbu serikali ilondanga amatete, fwana ningo amatete nomba tsisiche. Shichira shina serikali ilondanga eliani? Shichira shina inya khwira eliani? Mbe eliani nomba amatete kano mbu kali Mandera. Kwa nini serikali nafukuza mboga? Esie shindu shikhwenya khubona serikali. Balonda tsisiche tsino nitsitse ewefu ino Kakamega. Khutsinyole nino khutsilie, khusambe khulie. Khusambe khulie. Nomba bakhuchinje bakhure mumalori khutsie Mandera khulakilie, tsisiche tsino khunania tsiosi, amatete kano. Lakini efwe findu fyokhubona mbu bakholanga nini ta, mbu balondanga tsisiche tsino ta. Kwanza eshindu shisinyisinjia zaidi mba amatete kano akandi kalondwe mbu kali Ebuganda. Shindu shino eliani sa liakhatsia sa Uganda se likhaya. Amatete kano kalondwe niketsa Western, efwe khuli nende obusie. Khulafuka nikhukabukula shingana eliani nikhulia. Mana serikali nokhwenya okhulonda amatete esinyishekho zaidi, esinyishekho zaidi.